Ивалгын аймагай Оронгын үргэн дайда уран зохёолшодоороо, уран шүлэгшэдөөрөө, дуушадаараа, хатаршадаараа, үльгэршэдөөрөөшье баян даа. Байгша ондо арадай дуу хатарай «Оронго» ансамбль 60 жэлэйнгээ ой тэмдэглэбэ. Ансамблиин түүхэ арадайнгаа, түрэл нютагайнгаа, гүрэн түрынгөө түүхэтэй нягта холбоотой. 60 жэлэй Ивалгынгаа район соогуур даа, бүхы республикын район соогуур, тиигээд Москва гараһан байнабди, Монголоор ябаһан байнабди, тиигэжэ ехэ юутэлди даа. Олон грамотатайбди, лауреаты болоһомни Москвада ошожо ансамбль. Дуу хатарай «Оронго» ансамбль 1966 ондо Оронгын хүдөөгэй соёлой байшанай дэргэдэ байгуулагдаһан юм. 1976 ондо тус ансамбль аймагта арадай уран һайханай зохёохы ажалай түрүүшын һайн дуранай коллектив боложо, арадай уран һайханай коллектив гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн юм. Буряадай мэдээжэ соёлой ажалшад Виктория Абгалдаева, Василиса Тумурова, Татьяна Гергесова болон бусад ансамблиин репертуарые байгуулгада ехэхэн хубитаяа оруулһан байна. Буряад хатарнуудаа, монгол хатарнуудаа табинамди, буряад дуу, арадай дуунуудые, тиихэдэ ёохорнуудые, акцент делаю на ёохора бурятские. Тиигээд буряад арадай обряды, ёһо заншалай юумэнүүдые табидагбди. Ансамбль «Оронго» является лицом Иволгинского района, участвует во многих фестивалях, конкурсах разного рода, ну и в частности тоже в Алтаргане, например, да. Ансамблиин хүтэлбэрилэгшэд нэгэ бэшэ үеын бэлигтэй зүжэгшэдые, соёлой ажал ябуулагшадые хүмүүжүүлжэ, энэ болотороо тоонто нютагаа суурхуулна. Оронгоорхид үеһөө үедэ аха захатанайнгаа хэрэг үргэлжэлүүлжэ, элинсэгүүдэйнгээ заншалта соёл хүгжөөжэ, һууринайнгаа түүхын шэнэ хуудаһа бэшэһээр. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа.